El Querton einrasquie. É djoû, intré Fram'ries èt Pasturâge, c'est d'vant qu'on fait ses bons pavés, é câr à bène querquî d'fourâge, dusqu'aux moyeux ést intéré. El querton, furieux èt d'bauchî, djurout comme é vrai scaufeû d'pîds. I s'in perdout à s'câr, i traitout sès qu'vaux d'rosses, dé fainéants ronds comme des cosses, qui l'layin'té in berne si târd. Au lieu d'aller criyer au s'cours, s'in daller l'quer au villâge : Notre-Dame de Bon-Secours, dist-i d'ène voix désespérée, faites vir qué vos mirâques sont grands, dérasquez m'câr, avû s'quèrée, èt d'vôtrai pou l's indépendants. Es prière n'étout nî co finie, qu'on intind 'ne voix qui li crie : En c'n'est nî l'tout d'croiser ses bras, in gueulant comme é crapaud d'cat, èt comme é scorchî in frottant ses deux îs. El bon Dieu, c't'é bon zigue, mais i vût qu'on s'ermouisse èt qu'on s'fousse nî du public. Avez compris, cousin Batisse ? Boudgez-vous, on vos assist'ra. Pou couminchî, ravisez là. Commint volez wîdî d'l'imbrouille, si vos n'saquez nî les berdouilles ? D'abord, à l'rue dé d'vant. Après ça, l'siène dé drî. Inl'vez tout ça tambour battant. Perdez l'escoupe, fourbi, èbî. Allons, maintenant, é cop d'piquet. Rompez l'caillau èt les pierres. In v'là yeun comme é cul d'baudet. Vos m'trez les morceaux d'vins l'carrière. Est-ce fini ? Ouais, dist-i l'varlèt. C'est bon. Maintenant, perdez vo fouèt. Dj'y sûs, dj'ai m'n escorîe. D'abord, djé va vos assister, sans marchander, èt vos virez qu'ça ira bî. Iu, dist-elle el voix pou finir. Tonnerre, em câr ést dérasquî, dist-i l'varlèt tout ahuri. Merci, bonne Notre-Dame, merci d'avoû fait mirâque pour mi. Morale. Em fauque vos prouv'ra qué les prières, c'est des cautères su 'ne gambe dé bos à l'usâge des simplots. Èt j'ajouterai, pou yèsse pus clair, ène histoire qui tombe à propos. É Marchiennois quèt d'vins l'rivière. Passe é curé, é gros cagot, qui crie : Réclamez saint Gribouille, mon fils, il vous sauvera. Couille, n'el choute nî, hin, dist-i s'valeur, nadge ferme, Colas, c'est bî pus seûr.